ᐅᓪᓗᒃᑯᑦ, Montreal-ᒥᐅᓂᒃ ᓴᖅᑭᔮᓕᕆᕗᒍᑦ. ᐃᒃᓯᕚᖃᑎᒋᔭᕋ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᑭᓱᒃ ᓇᓗᐃᔪᖅ, ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᖃᓄᐃᑉᐱᑦ? ᖃᓄᐃᙱᓚᖓ, ᖃᓄᐃᙱᓚᑎᑦ? ᐋ, ᐅᓪᓗᒥ ᓯᓚᑦᑎᐊᕚᐱᒃ. ᐅᖅᑰᔪᑐᐃᓐᓇᖅ ᐅᓪᓗᒥ, ᐃᒃᑮᓇᕋᓛᓕᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᐅᑭᐊᑦᓴᐅᓕᕐᒥᒐᒥ. ᐅᖃᐅᑎᔪᓐᓇᖅᐱᑎᒍᑦ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ ᓇᒥᒥᐅᖑᖕᒪᖔᖅᐱᓪᓗ? ᐊᑭᓱᒃ ᓇᓗᐃᔫᕗᖓ, ᐱᕈᖅᓯᒪᕗᖓ ᓴᓪᓗᓂ, 5-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᖅᓱᖓ ᓴᓪᓗᓅᓯᒪᔪᒍᑦ, ᐃᕗᔨᕕᒻᒥᐅᓂᒃ ᐃᓚᖃᖅᓱᖓ. ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐱᐊᕋᖃᖅᑐᖓ, ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᕙᓐᓃᑦᑐᖅ ᐃᕐᓂᕋ, ᐊᐃᑉᐸᖏᑦ ᐅᕙᓐᓃᙱᑦᑑᒐᓗᐊᑦ. Montreal-ᒦᓕᖅᐱᑦ ᖃᖓ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᔪᒥᒃ? ᐊᑯᓂᐅᓕᕐᒥᔪᖅ? ᐊᑯᓂᑲᓪᓚᐅᓕᕐᒥᔪᖅ. 2019-ᒥ Montreal-ᒨᓯᒪᔪᖓ, ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ COVID ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᑎᓇᒍ, ᓱᑲᓐᓂᐸᑦᓯᐊᒥ ᑐᑭᑖᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᒪᐅᙵᕈᒪᑦᓱᖓ, ᐊᔪᕋᐃᑦᑑᓯᒪᒻᒥᔪᖅ ᑕᒪᓐᓇ, ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᑕᒫᓃᑦᑐᖓ, 2026-ᒦᓕᖅᑐᒍᑦ. ᑕᒪᐅᙵᕆᐅᖅᑎᓪᓗᖓᑦᑕᐅᖅ ᐃᕕᖅᑎᕕᖕᒥ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓚᐅᔪᒍᑦ ᕿᓚᒥᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐃᕕᖅᑎᕕᖕᒥ ᐱᓇᓱᖃᑦᑕᓚᐅᔪᖓ, ᐊᑎᕆᓲᖑᐃᓐᓇᖅ community liaison officer ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᓱᓂ ᑕᒫᓂ, ᑭᐅᔨᐅᑦᓱᓂᓗ, ᐃᓄᓐᓂᓗ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᓗᓂ ᒋᐊᖃᓚᐅᔪᖅ, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓇᓱᓚᐅᔪᖓ ᐃᕕᖅᑎᕕᖕᒥ. ᑕᑰᑎᓚᐅᔪᒍᑦ. ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓕᕐᒥᔪᑎᑦ ᑕᒫᓂ Montreal-ᒥ. ᐱᔪᓐᓇᖁᖓᒧᑦ ᓅᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᔪᑎᑦ. ᑕᐃᑲᓂ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᒻᒪᑕ ᐃᕕᖅᑎᕕᓪᓗ ᐱᔪᓐᓇᖁᖓᒃᑯᓪᓗ, ᐃᕕᖅᑎᕕᓐᓇ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓄᑦ ᐅᒃᑯᐃᖔᓲᖑᒻᒪᑦ ᐱᓇᓱᒐᑦᓴᓯᐅᖅᑐᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᓱᓂ, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓇᓱᒐᑦᓴᒥᒃ ᕿᓂᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᒪᐅᙵᕆᐅᖅᓱᖓ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓱᖓ ᐊᐱᕆᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐱᓇᓱᒐᑦᓴᖃᕐᖃ ᓚᑦᓱᖓ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐱᓇᓱᒐᑦᓴᓕᐊᖅ. ᑕᐃᑲᓂ community liaison officer-ᒥᒃ ᐱᓇᓱᒋᐊᙵᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. ᑕᒐ ᐃᓄᐃᓪᓕᐅᓕᒻᒥᒪᑕ ᐱᔪᓐᓇᖁᖓᒃᑯᓂ, ᐱᔪᓐᓇᖁᖓ internship program ᓚᔭᐅᓲᖅ ᐃᓄᓐᓄᑦ Montreal-ᒥ ᐅᒃᑯᐃᖔᖅᑐᖅ. ᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓚᕕᓖᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᒃᑭᑦ ᒫᓂᐊᐱᒃ. ᑖᓐᓇ ᐃᕕᖅᑎᕕᐅᑦᓴᖁ ᑕᐃᒪ same building-ᐊᓂ ᒫᓃᑦᓴᕆᕗᖅ. ᑕᒐ ᑖᑦᓱᒥᖓᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᒻᒪᑕ ᐊᐱᕆᔭᐅᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᐃᑲᓂ ᐱᓇᓱᖃᑕᐅᒍᒪᕕᑦ, ᑕᒪᖏᓐᓂ part time ᓚᔭᐅᓲᖅ ᐃᓐᓇᓱᓇ, part time-ᖑᓗᑎᑦ ᐃᕕᖅᑎᕕᖕᒥ ᑕᐃᒪ part time-ᖑᑦᓴᕆᕗᑎᑦ ᐱᔪᓐᓇᖁᖓᒃᑯᓂ. ᐋ, ᐊᓱ. ᓚᔭᐅᓕᑐᐊᕋᒪ ᐊᖏᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ. ᑕᒐ ᓄᓇᕕᒻᒧᑦ ᐊᐅᓪᓚᑲᑕᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒍᑦ ᖃᓂᒪᓐᓇᔪᐊᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᑎᓇᒍ, ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᖅᑐᐊᓘᒻᒪᑦ ᐊᖏᕐᕋᒥ ᐱᓇᓱᓐᓂᐊᓕᕋᑦᑕ, ᑕᒐ ᐱᓇᓱᖃᑦᑕᓚᐅᔮᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᐃ. ᑕᒫᓂ Montreal-ᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᒥᓲᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᐊᐲᑦ. ᑕᐃᒪ ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᕗᑎᑦ ᑕᑯᒃᓴᐅᖃᑦᑕᕋᕕᑦ TikTok-ᑯᑦ, ᐱᐊᕋᓄᑦ ᐃᙱᖅᐸᒃᖢᑎᑦ, ᐃᓄᒃᑑᓕᖅᑎᕆᕙᒃᖢᑎᑦ. ᖃᓄᕐᓕ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᐱᑦ ᑖᔅᓱᒧᖓ? ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᒋᐊᖅ ᓴᓪᓗᓂ ᐱᕈᓐᓂᕋᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᓴᓪᓗᓃᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ ᐃᓚᒃᑲᓗ, ᐊᖓᔪᖅᑳᒃᑲᓄᑦ ᑎᒍᐊᕆᔭᐅᓯᒪᔪᖓ, ᐊᓈᓇᑦᓯᐊᕆᑦᓱᒍ, ᐊᓈᓇᓪᓚᕆᒻᒪ ᐊᓈᓇᖓᓄᑦ ᑎᒍᐊᕆᔭᐅᓯᒪᒐᒪ, ᑕᐃᑲᓂ ᐊᖏᕐᕋᖓᓂ YouTube-ᓕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖓ. ᐃᙱᖅᖢᑎᑦ? ᐅᕝᕙᓗ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐱᓯᒪᑎᓪᓗᒍ, ᓲᕐᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, ᖃᓪᓗᓈᖑᒐᓗᐊᖅᐸᑦ trending-ᖑᑐᐊᒻᒪᑦ ᒪᓕᙳᐊᓱᒍ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᖓᓂ ᐃᔪᕐᓇᑑᑦᓱᑎᒃ, ᓂᕈᒥᐊᕋᓂ, "What's in my bag?" But it was ᓱᓇ, like, ᓱᓇ, like, ᐃᑎᒐᒍᑎᒃ ᓚᙳᐊᑐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒋᐊᙵᓯᒪᔪᖓ ᐊᖏᕐᕋᒥ. ᑕᑯᓐᓈᓱᒋᑦ YouTube-ᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ, ᒪᓕᑐᐃᓐᓱᒋᑦ trending-ᓚᔭᐅᓲᖅ. ᑕᐃᒪ ᓄᖅᑲᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᐃᓚᖓ ᑖᓴᓲᓂ ᒪᓕᑐᐃᓐᓱᖓ ᐃᓚᒃᑲᓄᑦ ᑎᑭᑐᐃᓐᓇᓕᕋᑕᒻᒪᑦ, ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᖏᑦᑐᖅ ᓚᔭᐅᖃᑦᑕᓕᕋᒪ, ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓅᓱᑦᑑᓯᒪᒐᒪ, ᐃᒻᒪᖄ early 20 years old. ᑕᐃᑲᓂ ᒪᓕᑐᐃᓐᓇᓯᒪᔭᒃᑲ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᖅᑲᓱᖓ ᑕᐃᒪ COVID ᐱᒋᐊᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐊᐅᓚᔨᔭᐃᑦ 2020. ᑕᐃᑲᓂ TikTok ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐊᑐᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ. ᑕᐃᑲᙵᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᖅᐲᑦ? ᐋ, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᒋᐊᖅᓱᖓ TikTok-ᒥ, ᐊᓕᐊᒋᓕᖅᓱᒍ, ᑕᑯᓐᓇᖏᓐᓇᓕᒫᓕᖅᓱᒍ, ᐱᒋᐊᕈᓯᕆᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ 16 views. One like. One like was like, "Oh, so good. It feels good to have one like," ᓚᑦᓱᖓ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑲᔪᓯᐅᕋᑦᓱᖓ, ᖃᐅᑕᒫᑦ trending-ᔪᓂᒃ ᒪᓕᖃᑦᑕᓱᖓ, trending ᐊᑐᖅᑕᐅᓕᖅᑐᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ TikTok-ᑯᑦ ᓄᐃᑕᔪᐃᑦ ᒪᓕᑦᓱᒋᑦ, ᖃᓪᓗᓈᑦ ᐃᓅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ, ᑕᐃᒪ ᑲᔪᓯᑦᓱᖓ, 20 views, two likes, 100 views, two shares, ᐃᒪᐃᓘᑦᓱᓂ ᖁᑉᐸᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓯᒪᔪᖅ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᓕᐊᒋᓕᑉᐸᓕᐊᑦᓱᒍ, ᑕᐃᑲᙵᓂᑦ ᑲᔪᓯᐅᕋᓯᒪᔪᖓ ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᑎᑭᑦᓱᓂ, ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ 1,000 views, 30 likes. Maybe one or two likes. ᐃᒪᐃᓕᖓᓯᒪᔪᖅ. ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓚᐅᖅᑕᐃᑦ ᐊᓈᓇᐅᒐᕕᑦ ᐱᐊᕋᖃᖅᖢᑎᓪᓗ, ᐱᒻᒪᕆᐅᖕᒪᑦ ᐃᓄᒃᑎᑑᕐᓂᖅ ᐱᐊᕋᑦᑎᓐᓄᑦ. ᑕᐃᒪᙵᑦ ᐱᒋᐊᖅᓯᒪᕕᑦ ᐅᕝᕙᓗ ᐱᐊᕋᖃᙱᑎᓪᓗᑎᑦ? ᐃᓅᓯᕗᑦ ᐃᓚᖓᓂ ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᒃᑰᓲᖑᒐᑦᑕ, ᐱᐊᕋᐱᕗᑦ ᐃᓚᖓᓂ ᐅᕙᑦᑎᓃᓲᖑᖏᓚᕿᔪᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᑦᓯᕈᑎᒋᓲᕗᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ. ᑕᐃᒪ ᐱᐊᕋᖅᑖᓚᐅᔪᖓ, ᐱᖓᓱᐊᐱᓐᓂᒃ ᐃᕐᓂᖃᖅᑐᖓ ᒪᕐᕉᓂᒃ ᑎᒍᒥᐊᓐᓇᖓ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᑎᒍᒥᐊᖅᓱᖓ ᓄᑲᑦᓯᐹᒥᒃ. ᑕᐃᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊᕌᐱᒃ ᐃᓄᑦᑎᑑᓲᖑᖏᑦᑐᐊᐱᐅᒻᒪᑎᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᐊᖓᔪᑦᓯᐊᐲᒃ. ᐱᒋᐊᙵᕈᑎᒋᓯᒪᔭᕋ, ᐃᓛᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᕐᓂᕋ ᐱᒋᐊᙵᕈᑎᒋᓚᐅᔭᕋ ᐅᕙᓐᓃᑦᑐᖅ. Miss Rachel ᓂᒪᔪᓕᐅᓲᖑᒻᒪᑦ ᐃᒪᐃᓗᖅᓱᑎᒃ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ, "Can you say car?" ᓚᑦᓱᒍ simple-ᖑᑦᓱᓂ. ᐅᖃᕈᓐᓇᑕᕋ, ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᑐᖓ, ᖃᑕᐅᒍᓐᓇᑐᖓ. If you say, "Can you say car?" in Inuktitut, you're gonna say, "ᓄᓇᒃᑰᔫᓚᒍᓐᓇᕿᑦ?" ᓚᒐᔭᑦᑐᖅ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᐃᓕᓲᕆᓐᓇ. ᐃᓚᖓᓂ ᓂᑦᔮᓗᑦᑖᓲᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓱᓂ, ᐃᕐᓂᕋ 2-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᓕᒃ ᐃᓕᑦᓯᖃᑦᑕᓚᐅᔪᖅ Miss Rachel-ᒥ. ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓚᐅᔭᕋ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐅᑉᐱᓕᖅᓱᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᑐᐃᓐᓇᑕᖏᑦ ᐃᓕᑦᓯᒍᓐᓇᑐᐊᖅᐸᑦ ᐃᕐᓂᕋ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓕᑦᓯᒍᓐᓇᒥᔪᐃᑦ, ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖄᓗᖓ, ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᓗᖓ. ᑕᐃᒪ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᑕᐃᓐᓇ viral-ᕈᑲᓪᓚᓚᐅᔪᖅ, The Wheels on a Bus-ᓚᔪᖅ ᐃᓄᑦᑎᑑᓕᑦᑎᓱᒍ ᐊᓕᐊᒋᔭᐅᓚᐅᔪᖅ. ᑕᒐ ᑕᑯᓐᓇᖃᑦᑕᓱᒍ ᐃᕐᓂᒪ ᑕᑯᓐᓇᓕᑐᐊᕐᒪᑦ Miss Rachel. ᑕᒐ "ᓯᒃᑭᑕᓚᒍᓐᓇᕿᑦ?" ᓚᓲᖑᒻᒪᑦ. "ᓯᒃᑭᑕᓚᒍᓐᓇᕿᑦ?" ᓚᖃᑕᐅᓯᑦᓱᖓ ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᓚᐅᔪᐃᑦ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐊᓕᐊᒋᓚᐅᔭᕋ ᐱᒋᐊᖓᐅᑎᒋᑦᓱᒍ. ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᐊᐱᒃ. ᐱᒻᒪᕆᐅᓪᓗᓂᓗ ᐃᓛ ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᕈᑦᑕ ᐅᖃᖅᑐᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᖅ comment-ᑐᖃᕐᓗᓂ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒪᒋᔭᕐᒥᓂᒃ. ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᕈᑦᑕ. ᐃᙱᕈᒪ ᐱᐅᒃᓴᙱᑦᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊᖑᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᓴᓇᒍᕕᑦ ᐱᐊᕋᕐᓯᐅᑎᓄᑦ ᓂᓪᓕᖅᑐᖃᕐᓂᐊᖅ. ᓂᓪᓕᑐᖃᑲᓪᓚᓲᖅ ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᓂᒃ, ᐊᓕᐊᒋᙱᑕᕗᓐᓂᒃ, ᐃᓱᒪᒋᙱᑕᕗᓐᓂᒃ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ "ᑲᔪᓯᒋᑦ" ᓚᓲᑦ, ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᓂᒃ ᐅᖄᓯᔪᖓ, ᑲᕙᕐᓇᑐᓂᒃ ᐅᖄᓚᖓᒻᒥᓱᖓ, ᓯᕗᓪᓕᐹ ᓚᓲᑦ, "ᐱᐊᕋᒐᓗ ᑕᑯᓐᓇᓲᖑᕗᒍᑦ, ᑲᔪᓯᑐᐃᓐᓇᕆᑦ," ᓚᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ. ᑕᒐ ᐊᓕᐊᓇᙱᑐᓂᒃ ᓚᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ. ᐆᑦᑑᑎᒋᑦᓱᒍ TikTok-ᒥ ᑕᑯᓐᓇᓲᖑᙱᑐᐃᑦ ᐱᐊᕋᐃᑦ. TikTok-ᑯᑦ ᓄᐃᑕᒍᓐᓇᐃᕆᑦ ᓚᔭᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ, ᑖᓐᓇ ᐅᑉᐱᕆᙱᑕᕋ. ᐅᕙᖓ ᐱᕈᖅᓴᐸᓪᓕᐊᓱᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒨᓚᐅᔪᖓ ᐃᓄᑦᑎᑐᓪᓗ ᐅᐃᒌᑎᑐᓪᓗ, ᑭᓯᐊᓂ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓚᐅᔪᙱᑐᖓ. ᑕᐃᒪ ᑕᕐᕋᓕᔮᒃᑯᑦ ᓂᒪᔪᒃᑯᑦ, ᑕᑯᓐᓇᑕᒃᑯᑦ movie-ᒃᑯᑦ. ᐃᓛ, ᑕᐃᑲᙵᑦ ᐃᓕᑦᓯᓚᐅᔪᖓ. ᑕᒐ computer-ᑖᕆᐊᖓᓕᕋᒪ, ᑕᐃ YouTube-ᑯᑦ ᖃᑦᑕᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ. ᐃᓛ YouTube-ᒥ ᑕᑯᓐᓇᖃᑦᑕᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ, ᑕᐃᒃᑯᓂᒃ ᐃᓕᑦᓯᒍᑎᒋᓚᐅᔭᕋ. ᑕᒐ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐃᓕᑦᓯᓚᐅᔪᖓ ᑕᑯᓐᓇᓱᖓ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ ᐃᓱᒪᒃᑯᑦ. ᐱᐊᕋᐱᒃ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐃᓕᑦᓯᒋᐊᖃᕈᓂ ᑕᑯᓐᓇᕋᔭᖅᑐᖅ. ᐊᑕᐅᓯᑦᔪᐊᒥᓪᓘᓃᑦ ᐃᑲᔪᑦᓴᓚᐅᕈᒪ ᐱᐊᕋᐱᒻᒥᒃ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓗᖓ ᐃᓄᑦᑎᑑᓐᓂᒃᑯᑦ, ᓱᑲᑦᑐᔪᐊᒥᒃ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐊᓯᐅᕙᓪᓕᐊᒪᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂᒃ ᓄᑲᑦᓯᐅᓂᖅᓴᐃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖄᔪᐊᐱᐅᓕᒻᒪᑕ ᑕᐃᑲᓂ ᓂᒪᔪᓂᒃ iPad-ᒥᓂᒃ ᑕᑯᓐᓈᓱᑎᒃ. ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊᓕᒫᑦ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᖃᐃᓚᐅᔪᐃᑦ. ᑖᓐᓇᓗ Miss Rachel ᐅᖄᔭᖏᑦ ᓄᓇᒃᑰᔫᓚᑐᐃᓐᑐᖅ, ᓯᒃᑭᑕᓚᑐᐃᓐᑐᖅ, ᐅᓪᓗᕆᐊᓚᑐᐃᓐᑐᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᑦᑎᑑᓕᑦᑎᒍᓐᓇᑕᒃᑲ, ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᐃᕐᓂᖃᒻᒥᔪᖓ ᐅᐃᒌᑎᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖄᔪᒥᒃ, ᐊᓱᐃᓛ ᐃᑲᔪᕈᒪᓯᒋᐊᓪᓚᕈᑎᒋᓚᐅᔭᕋ, ᑖᒃᑯᐊᓕᒫᑦ ᖃᐃᖃᑦᑕᓱᑎᒃ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᓪᓗ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᔪᐃᑦ ᑕᑯᓐᓈᓱᒋᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᑦᓱᒍ ᑰᑦᔪᐊᒦᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓈᓇᖓ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖄᔪᖅ, ᑖᓐᓇ ᐃᕐᓂᐊᐱᖓ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᑭᐅᖃᑦᑕᑐᐊᐱᐅᑎᓪᓗᒍ. ᐊᒥᓱᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑭᐅᒍᑎᑦᓴᐃᑦ ᓱᒧᑦ ᐱᒋᐊᓚᐅᔪᒻᒪᖔᕐᒪ. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑕᕋ, ᐱᕈᑦᓴᕕᒋᓚᐅᔭᕋ, ᐊᓈᓇᑦᓯᐊᕋ, ᐊᑖᑕᑦᓯᐊᕋᓂ ᐱᕈᓚᐅᔪᖓ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ, ᐊᓈᓇᑦᓯᐊᕋ ᐃᓅᓕᓚᐅᔪᖅ ᐃᓪᓗᕕᒐᕐᒥ 1951-ᖑᑎᓪᓗᒍ. So, ᑖᓐᓇ ᑕᑯᑎᓐᓂᐊᓕᕋᑦᑎᒍ ᓴᓇᖃᑦᑕᖅᑏᑦ ᑕᑯᓚᐅᔭᐃᑦ ᐅᓐᓄᐊᖅ ᓴᖅᑭᓐᓂᐊᓕᕐᒪᑦ, ᐅᖄᕐᔪᒍᒪᕕᑦ ᑖᔅᓱᒥᖓ ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᒪᖔᖅᐱᑦ? ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᐃᓗᒃᑕᑎᑦ video ᖃᐃᓗᒃᓱᒋᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᖄᕈᒪᔭᒃᑲ, ᐅᖄᕈᒪᓗᒃᑕᒃᑲ ᑕᒪᐅᖓᓚᖓᒋᐊᒥᒃ ᖃᐅᔨᑐᐊᕋᒪ. ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐅᓇ ᐃᓱᒪᖅᑲᐅᔭᕋ. ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒍᓐᓇᑐᒍᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑲᕙᕆᓐᓂᓗᑕ, ᐊᓕᐊᓱᙱᑑᓗᑕ, ᓂᓪᓕᕙᓪᓛᓗᑕ, ᐊᓕᐊᓱᙱᑑᕙᓪᓛᓗᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒍᓐᓇᒥᔪᒍᑦ ᓇᓪᓕᒍᓱᕙᓪᓛᓗᑕ, ᐊᓐᓂᕈᓱᕙᓪᓛᓗᑕ, ᑖᒃᑯᐊ positive side ᓄᐃᒍᓐᓇᑐᐃᑦ. ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᐱᒋᐊᖅᑐᖅ. It start from you and I. Like, ᒫᓃᒐᓐᓄᒃ, ᐅᖄᒍᓐᓇᑐᒍᒃ ᑲᕙᕐᓇᑐᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᓕᐊᓇᑦᑐᓂᒃ, ᓇᓪᓕᐊᓂᒃ ᓂᕈᐊᕋᔭᖅᑭᑦ? ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᒥᒃ. ᖁᕝᕙᑎᑦᓯᒍᑎᑦᓴᒥᒃ. ᑕᒐ ᑕᐃᒪ ᐃᓱᒪᓲᖑᔪᖓ ᐊᓱᐃᓛᒃ, ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᒥᒃ ᓂᔾᔮᓚᐅᕐᓚᖓ, ᐊᒥᓱᐊᓘᑦᓱᑕ ᒪᑭᒋᐊᕆᐊᖃᖅᑯᒍᑦ, ᑭᓇᖃᑦᑐᕆᓲᖑᙱᑦᑐᒍᑦ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᕝᕚᑕᒃᑲᓂᒃ TikTok, ᑖᒃᑯᓂᖓ search-ᓲᖑᔪᖓ TikTok motivational speech-ᓚᔪᒥᒃ. ᑕᒐ ᐅᕙᓐᓅᓕᖓᕙᓪᓗᑐᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᑲᔪᕋᔭᖅᑐᒥᒃ ᓇᕝᕚᓲᖑᔪᖓ, ᑕᐃᒪ ᐃᓄᑦᑎᑑᓕᖅᑎᓱᒍ. ᑕᒐ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᓲᒃᑲ ᐃᑲᔪᖅᑐᒥᒃ, ᐱᑦᓯᐊᑐᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᓗᖓ, ᐃᑲᔪᑦᓯᓚᖓᕗᖓ ᐃᓄᒻᒥᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ. ᑕᐃᒪ ᐃᓚᖓᓂ, ᐃᓚᖏᑦ, ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ, ᐃᓄᑦᑎᑑᓕᑦᓯᓱᒋᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑑᖅᑐᐃᑦ ᑐᑭᖃᑦᑑᔮᓲᖑᙱᒪᑕ. ᐃᓚᖏᑦ viral-ᖑᙱᓂᖅᓴᐅᓲᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᕗᑎᑦ, ᑐᓴᕈᒪᖅᑲᐅᔭᕋᓂᒃ ᑎᑦᓯᓗᐊᑦᓯᐊᖁᑎᑦ ᓚᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ. ᐆᑦᑐᕋᖅᓱᓂ ᐱᐅᔪᖅ. ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᑎᑦ ᓈᒻᒪᓈᓚᖓᕙ, ᓈᒻᒪᓈᙱᑦᑐᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐆᑦᑐᕋᕐᓗᑎᑦ ᖃᐅᔨᒐᔭᑦᑐᑎᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓴᓇᖃᑦᑕᖅᑕᑎᑦ ᑕᑯᓚᐅᕐᓚᕗᑦ. ᑕᑯᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ. ᑕᑯᓚᐅᕐᓚᕗᑦ. ᐊᓐᓂᓇᖅᑑᕗᑎᑦ, ᓲᖑᔫᕗᑎᑦ, ᐱᒋᐊᓪᓚᕕᖃᖅᑯᑎᑦ, ᐅᖓᓇᖅᑯᑎᑦ, ᑕᒫᓃᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᐃᓅᓯᐊᖏᓐᓈᕋᑦᑕ, ᐃᓅᓯᑭᑦᑐᔪᐊᓘᒻᒪᑦ, ᐃᒻᒥᓂᐊᕋᓱᖃᑦᑕᑕᐃᓕᑦᑕ. ᐊᖅᑯᓵᓲᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᓐᓂᓇᖅᑐᐃᑦ, ᐊᓂᒍᖃᑦᑕᓚᖓᔪᐃᑦ, ᐃᓄᑑᙱᑦᑐᑎᑦ. ᖁᕝᕙᕆᐊᕋᓱᐊᖃᑦᑕᕆᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ, ᒪᑭᒋᐊᕐᓗᑎᑦ, ᑕᑯᓴᕐᓗᑎᑦ ᓱᓇᓂᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᖃᖅᑮᑦ. Your blessings are just where you're at, shelter, water, everything that we live in. ᐊᓐᓂᓇᖅᑯᒍᑦ ᐃᓘᓐᓇᑕ. ᓴᐱᓕᖅᑕᐃᓕᒋᑦ, ᓴᐱᓕᖅᑕᐃᓕᒋᑦ. ᐃᕿᑉᐸᒋᑦ, ᐃᓄᑑᑎᑐᐊᕈᕕᑦ ᐃᕿᑉᐸᒋᑦ. ᒪᑭᒋᐊᑦᓯᐊᕆᑦ. ᐱᐊᕋᐱᓇᐃ, ᐅᓪᓗᒥ ᑭᓯᑦᓯᓚᖓᕗᒍᑦ 10-ᓄᑦ ᑎᑭᑦᑐᒥᑦ, ᓂᔾᔭᓗᑦᑖᓗᑕ, ᐊᓪᓚᓂᐊᕐᓗᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᑦᓯᓗᑕ. ᐃᓕᑦᓯᓚᖓᔪᑦᓴᐅᕗᑎᑦ. ᐊᑏᓗ. ᐅᓇ ᓱᓇ, ᓱᓇᐅᓇ? ᐃᒻᒧᓕᐅᖅᑎᒃ, ᐃᒻᒧᓕᐅᖅᑎᒃ ᓚᓲᖅ. Moo. Moo. ᐃᕝᕕᓪᓕ? ᐃᒻᒧᓕᐅᖅᑎᒃ. ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ cow. ᐃᒻᒧᓕᐅᖅᑎᒃ. ᐃᒻᒧᓕᐅᖅᑎᓚᒋᑦ. ᐱᓯᑎ. ᑭᓯᑦᓯᓚᐅᖅᑕ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ 10-ᓄᑦ ᑎᑭᑦᑐᒥᑦ. 10, ᖁᓕᒃ. ᐊᑏ, ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓕᖅᑮᑦ? ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᓯᑕᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ, ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᑦ, ᓯᑕᒪᐅᔪᙱᒐᖅᑐᑦ, ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑐᑦ, ᖁᓕᐅᙱᒐᖅᑐᑦ, 10. ᐊᑏᓗ. ᐊᑕᐅᓯᖅ, ᒪᕐᕉᒃ, ᐱᖓᓱᑦ, ᓯᑕᒪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᑦ, ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᑦ, ᓯᑕᒪᐅᔪᙱᒐᖅᑐᑦ, ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑐᑦ, ᖁᓕᐅᙱᒐᖅᑐᑦ, 10. Yay! ᐱᓯᑎ. ᓱᓇᒥᓪᓕ ᑕᑯᑎᓯᔭᒋᑦ ᐊᓪᓚᓂᐊᙱᓂᕗᓐᓂ? ᐆᒪᔫᑦᓱᓂ, ᕿᓯᖃᖅᓱᓂ, ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓄᓇᕗᒻᒥᓗ ᐱᖃᓲᖅ. ᐊᓕᐊᐃ, ᑕᑯᑎᓯᕙᒋᑦ, ᓇᓚᐅᑦᓵᕈᒃ. ᓇᑦᓯᖅ! ᓇᑦᓯᖅ! ᓇᑦᓯᖅ ᑲᓪᓚᒃ, ᐄ ᑲᓪᓚᒃ. ᖃᓄᐃᓗᑦᓱᑕᓕ ᓂᑦᔭᓗᑦᑖᓲᖑᔪᒍᑦ ᓇᑦᓯᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ? ᐃᒫᖓᐃ. ᓱᕈᓯᑯᓗᓪᓗ ᑲᒥᑦᓵᖏᓐᓂ. ᓇᑦᓯᖅ, ᓇᑦᓯᖅ, ᕿᓯᖃᖅᐱᑦ, ᒫᕆ, ᒫᕆ, ᕿᓯᖃᖅᐳᖓ. Yay! ᐱᓯᑎ. ᑕᐃᒪ ᐱᔭᕇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ ᑕᑯᕋᑖᕗᑦ Snowy Places, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᒎᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑕᑯᓐᓇᓚᐅᕋᑦᓯ, ᑕᑰᑎᓛᕆᕗᒍᑦ. ᐊᑦᓱᓇᐃ. ᐊᑦᓱᓇᐃᓚᓚᐅᕆᑦ ᒫᓂ. ᐊᑦᓱᓇᐃ. ᐊᑦᓱᓇᐃ. Bye. Bye. ᐃᓄᑦᑎᑐᓪᓗ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᓪᓗ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᕗᖓ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᑕᑯᓐᓇᓲᖑᒐᑦᓯ. ᓄᐃᑕᒋᐊᓪᓚᖁᔭᑦᓯᓐᓂᒃ, ᖃᓄᐃᑦᑐᓂᒃ, ᐅᕙᓐᓄᑦ ᑐᓂᓯᖃᑦᑕᕆᑦᓯ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓪᓗᒍ ᖃᓄᐃᑦᑐᒥᒃ ᓂᑦᔭᓗᑦᑖᕈᓯᕐᒥᒃ ᐃᓄᑦᑎᑑᓕ ᑎᑦᓯᖁᔨᒻᒪᖔᑦᓯ ᐱᐊᕋᖅᓯᐅᑎᓂᕙᓪᓗ. ᐊᒻᒪᓗ follow-ᓲᑦ ᓇᑯᕐᒦᒃ, 900 followers-ᑖᓪᓚᑲᐃᓐᓇᒪ ᑕᑯᒋᐊᑦᓴᖃᑦᑕᑦᓱᒍ ᑖᓐᓇ ᐅᐱᕈᓲᑎᒋᑦᓱᒍ ᓄᐃᑎᑲᐃᓐᓇᑕᕋ. I just wanna say thank you to all the people who watches my videos. I wanted to celebrate 900 followers on TikTok. And please follow my YouTube channel, ᐃᓄᑦᑎᑑᕐᓗᑕ. Thank you all for the support. And I hope to continue making more videos. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you. ᐅᑎᕆᕗᒍᑦ ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᑎᑦ ᐱᐊᕋᖅᓯᐅᑎᓂᒃ, ᐃᙱᕐᓂᐊᕋᓐᓄᒃ ᐱᒋᐊᖅᑳᕐᓚᖓ. ᑖᓐᓇ ᐃᙱᕈᒪᖃᑦᑕᖅᑕᕋ ᖁᕕᐊᒋᒐᒃᑯ You Are My Sunshine. ᓯᕿᓂᕋ ᐅᓇ. ᓯᕿᓂᕋᐅᓇ, ᓯᕿᓂᑐᐊᑦᑎᐊᖅ, ᖁᕕᐊᓱᑎᒃ ᓯᓚᓗᒃᑯᑦ, ᑐᑭᓯᖏᑦᑐᖅ ᓇᒡᓕᒋᐊᕋ. ᓯᕿᓂᖓᓯᐅᑦ ᑕᐃᓕᒋᑦ. ᐃᕕᓕ. ᓯᕿᓂᑐᐊᕈᓇ, ᓯᕿᓂᑐᐊᑦᑎᐊᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐊᓕᐊᒋᔭᐃᑦ ᐃᙱᕐᓗᑎᑦ. You are my sunshine-ᓚᓲᖅ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ expression. ᑖᓐᓇ Susan Aglukark ᐃᙱᓯᒪᒻᒥᒻᒪᐅᒃ ᐃᓕᑦᓯᒋᐊᙵᕈᑎᒋᓯᒪᔭᕋ ᓯᕿᓂᑐᐊᕈᓈᓚᑦᓱᓂ, You are my sunshine. ᖁᕕᐊᓇ. ᐱᕈᖅᓴᑎᓪᓗᑎᑦ ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᓯᒪᕕᑦᑕᐅᖅ? ᐃᒻᒪᖄ 11, 12, 13-ᓂ ᐅᑭᐅᖃᖅᓱᖓ ᑐᑦᓯᐊᕕᓕᐊᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ, ᐳᑐᓕᒃ ᐃᓕᓯᑦᑑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᓂᓂᕋᕈᒪᖃᑦᑕᓕᒻᒪᑦ ᑯᑭᑦᑕᐹᕈᒪᖃᑦᑕᓕᖅᓱᓂ ᐱᖃᓐᓈᒃᑲᓗ ᓂᐱᓕᐅᕆᐊᖓᖃᑦᑕᓯᒪᕗᒍᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᒋᐊᖅᓱᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᒨᓱᓯ ᓇᓗᐃᔪᖅ ᐃᙱᓂᕐᒥ ᓴᐃᒻᒪᓴᐃᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇᓕᓐᓂ. ᑖᓐᓇ ᐱᕈᖅᓴᕕᒋᓯᒪᔭᕋ ᐊᒻᒪᓗ Beatrice Deer ᐊᓕᐊᒋᓯᒪᒐᒃᑯ, she inspired me. ᐊᒻᒪᓗ ᓂᐱᓕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ ᑐᓵᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᑐᓴᐅᑎᒃᑯᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᕐᓈᒐᐃᑦ ᐃᓄᒃᑑᖅᑐᐃᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒋᕕᒋᑦ? ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᐃᑦ? ᓴᐃᒻᒪᓴᐅᑎᒋᓲᒃᑲ, ᐃᓚᖓᓂ ᐃᙱᓲᖑᔪᖓ ᓴᐃᒻᒪᓴᑦᓱᖓ ᐱᕈᖅᓴᓯᒪᒐᒪ ᑐᓵᑦᓱᒍ, ᐊᑖᑕᒐ ᐃᙱᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓗᐃ ᓇᐅᓪᓚᒥ ᑐᓵᓲᖑᒻᒥᔪᖓ, ᖃᓄᐃᑦᑐᑐᐃᓐᓇᓂ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᓂᒃ ᑐᓵᓲᖑᕗᖓ, ᐃᓕᓐᓂᑲᓴ ᑐᓵᓲᖑᒻᒥᔪᖓ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᒪᓐᑐᕆᐊᒦᓕᖅᑎᓪᓗᑎᑦ ᓲᖃᐃᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᕐᓈᒐᐃᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᔪᑦ. ᖃᓄᕐᓕ ᐊᖏᕐᕋᖅᓯᕐᓂᕌᖓᕕᑦ ᐱᓲᖑᕕᑦ? ᐊᖏᕐᕋᑐᐊᕋᒪ ᐱᖃᓐᓈᒃᑲᓘᓐᓃᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᓈᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᓯᕙᓂᑦᓱᖓ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓴᕐᓂᔮᑦᓱᖓ, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᐅᑎᑲᐃᓐᓇᕋᒃᑭᑦ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᑐᓵᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᔪᖓ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᖏᕐᕋᕕᒐ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇ ᐊᓕᐊᒋᓯᒪᔭᕋ ᓂᑦᔮᓗᑦᑖᑎᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᑲᔪᑦᓯᓲᖑᒻᒥᔪᖅ, don't ever, ᖃᓄᐃᓕᓲᕆᓐᓇ, one of your songs, don't ever give up your dream ᓚᑦᓱᓂ, something like that. ᑕᐃᓐᓇ ᑐᓵᓲᖑᒻᒥᔭᕋ ᑲᑕᖓᓗᐊᖅᑐᕆᓕᑐᐊᕋᒪ. ᑲᑕᖓᓗᐊᖅᑐᕆᓕᑦᓱᖓ ᐃᓚᖓᓂ ᑐᓴᕐᓂᔮᓲᖑᔪᖓ. ᖃᓄᐃᑦᑐᑐᐃᓐᓇᓂ, ᐃᙱᑐᓂ, ᓂᑦᔮᓗᑦᑖᑐᓂ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ rap-ᐅᔪᓂ. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᓂ, ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᓂᓪᓘᓐᓃᑦ, Greenlandic. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᑐᓵᓲᖑᔪᖓ. ᑕᐃᒪ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐊᑭᓕᖅᓱᖅᑕᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᑎᑦ ᓴᓇᖃᑦᑕᕋᕕᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ. ᐱᔪᒪᓂᖅᐳᑦ ᐱᒋᐊᕈᑎᐅᖕᒪᑦ. ᖃᓄᕐᓕ ᐱᔪᒪᓕᓚᐅᖅᐱᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ Miss Rachel-ᒥ ᑕᐅᑐᒃᑎᓪᓗᑎᑦ, ᐃᓄᒃᑑᖅᑐᓂ ᑕᑯᑎᑦᑎᔪᒪᑎᓪᓗᑎᑦ? ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᙱᒃᑲᓗᐊᕈᒪ, ᓱᓇ, ᓄᐃᑕᑎᓲᒃᑲ, ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖄᖁᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓂᕗᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒥ ᐱᒋᐊᖅᓱᓂ, ᓇᑭᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᒋᐊᕆᐊᖃᓲᖅ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖄᕈᒪᓗᑎᑦ, ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐱᒋᐊᖅᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᐱᑦᔪᑎᒋᑦᓱᒍ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇ ᕈᒪᓂᖃᓚᐅᔪᖓ ᖃᐅᔨᒪᒐᓗᐊᖅᓱᖓ ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ ᐊᖏᖃᑎᖃᓚᙱᒋᐊᖏᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐊᓕᐊᒋᔭᒃᑲᓂᒃ ᐃᓱᒪᑦᓱᖓ ᐱᐊᕋᒃᑲ ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒋᑦ, ᑕᒪᐅᖓᓗ ᑎᑭᓚᖓᔪᕆᓚᐅᔪᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒥᔪᖓ ᐃᓱᒪ TV-ᒧᑦ. ᓴᖅᑭᔮᑲᐅᑎᒋᒐᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ, ᐃᓚᑎᑦ ᑕᐅᑐᒃᑯᑎᑦ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᕕᑦ? ᐃᓱᒪᐃᓐᓇ ᐃᓚᒃᑲ ᐅᕙᓐᓂᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᑦ ᑕᑯᓐᓈᓲᑦ, ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓕᓚᐅᕐᒥᒐᒪ ᓄᓇᕕᒻᒧᑦ ᐊᖏᕐᕋᑲᐃᓐᓇᓱᖓ ᐃᓕᑕᖅᓯᒥᔪᐃᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ ᐊᑦᓱᓇᐃᖅᑲᒃᑲ, ᐅᓇ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓚᖓᔪᑦᓴᐅᔪᖅ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓲᕋ. ᖃᓄᐃᓕᓲᖑᕗᖓ? ᐱᐊᕌᐱᓇᐃ ᓚᓲᖑᔪᖓ, ᓇᒧᒃᑭᐊᖅ ᑐᓴᐅᑎᒃᑰᓱᖓ ᖁᕕᐊᓱᕝᕕᒥ ᐊᑏ ᐱᒋᐊᕈᓯᒋᓲᓐᓂᐅᕕᑦ ᐃᓕᑕᕆᑲᐃᓐᓇᓚᐅᑦᑎᒍ ᓚᑐᐊᕐᒪᑕ ᐱᐊᕌᐱᓇᐃ ᓚᓚᐅᔪᖓ. ᑕᐃᒪ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᓚᒍᓯᒋᓲᕋ ᐊᑦᓱᓇᐃ ᓚᓲᖑᔪᖓ. ᐊᑦᓱᓇᐃ ᓚᓲᖑᒐᑦᑕ ᐊᐅᓪᓚᓯᔪᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᑯᓂ ᑕᑯᙱᑕᕗᑦ ᐊᑦᓱᓇᐃ. ᐊᑦᓱᓇᐃ ᓚᓲᖑᓂᕋᑦᑕᐅᒪ bye ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᑯᑎᓛᕆᕗᒍ ᓚᑦᓱᑕ. ᑖᓐᓇ my first intro is ᐱᐊᕋᐱᓇᐃ. Miss Rachel ᓚᓲᖑᒪ hi friends ᓚᑦᓱᒍ. ᑕᐃᒪ bye ᓚᓕᑐᐊᒪ ᐊᑦᓱᓇᐃ ᓚᓲᖑᔪᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑕᖅᓯᔪᐃᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᓚᓲᒥᒃ ᐊᑦᓱᓇᐃᑦᑕᑲ ᐃᓚᒃᑲᓗ, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᖁᕝᕙᑎᑦᓯᓲᑦ, ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓲᑦ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ ᖁᕝᕙᓇᖅᑯᓯ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑕᐃᒪ Montreal ᐊᖏᔪᐊᓘᖕᒪᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᐊᒥᓲᒐᓗᐊᕐᓗᓂ ᐅᖓᓯᒌᒃᐸᓗᒃᑲᑦᑕ. Montreal-ᒥ ᐊᓕᐊᒋᕕᐅᒃ ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ ᐊᔪᕐᓇᕐᒪᖔᑦ ᐃᓕᖕᓄᑦ? ᐊᖏᓕᕙᓪᓕᐊᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᑕᒪᐅᖓᓲᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᑦᓱᒍ ᓄᑲᖃᕐᒥᔪᖓ ᑕᒫᓂ. ᐃᓚᖓᓂ ᑕᑯᒋᐊᖃᑐᐊᕋᒃᑯ ᐃᕿᒋᐊᖃᑐᐃᓐᓇᓱᒍᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓚᒃᑲᓂ ᐃᕿᒍᒪᑐᐊᕋᒪ ᐸᐃᙳᓲᖑᒐᑦᑕ. ᑐᐃᓐᓇᓲᖑᒻᒥᔪᖓ, ᑕᒐ ᐃᓚᖓᓂ encourage-ᓲᖑᙱᑦᑐᖓ ᑕᒫᓃᒍᒪᓕᖅᑐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓯᓐᓂ ᖁᔨᓂᖅᓴᐅᔪᖓ, ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᐅᓕᕐᒥᒐᑦᑕ ᑕᒫᓂ. ᑭᓯᐊᓂ ᑐᑭᑖᓲᖑᒐᑦᑕ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᓯᒪᒍᒪᓕᖅᓱᑕ, ᐊᖏᓂᖅᓴᐅᒻᒪᑦ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᕕᖃᖅᓱᓂ, ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᓗᖅᑯᓯᑦᑎᒍᑦ ᐊᑦᔨᒋᙱᒪᐅᒃ. ᐃᓚᖓᓂ ᑐᑭᓯᓐᓇᓲᖑᙱᑦᑐᖅ, ᐊᒥᓱᐊᓗᑎᒍᑦ ᐃᓕᑦᓯᓯᒪᓕᖅᑐᖓ in a hard way, how do we say, ᐊᑦᓱᕈᓐᓇᓂᖅᓴᒃᑯᑦ. ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᓲᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᒍᒪᔭᒐᓂ ᒪᓕᑦᓱᖓ ᑐᐃᓐᓇᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ, ᑕᒪᐅᖓᑲᓪᓚᓱᖓ, ᑐᑭᑖᑲᓪᓚᑐᐃᓐᓇᓲᖑᔪᖓ, ᐃᓚᖓᓂ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᑐᖓ ᑐᑭᑖᕋᔭᙱᑕᒃᑲᓂ. ᑕᒐ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓚᒋᓚᐅᔪᒻᒥᔭᖓ ᑐᑭᑖᑲᓪᓚᓂᐅᑉ. ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᒧᐊᕆᐅᖅᑎᓪᓗᑎᑦ ᐊᖁᑦᑐᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑎᓪᓗᑕ ᐸᔅᑰᖃᑦᑕᕋᑦᑕ metro-ᒃᑯᓪᓗ. ᓱᖏᐅᑎᒋᕕᐅᒃ ᑖᓐᓇ? ᐃᓚᖓᓂ ᐸᑉᐱᓇᑲᐃᓐᓇᓲᖅ ᐃᓄᓐᓂ ᐊᒥᓱᓃᒋᐊᖃᕆᐊᒥᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᐅᔨᒪᓚᐅᔪᙱᑕᒃᑲ ᐃᓕᑦᓯᒥᔭᒃᑲ, ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᖅᑎᖃᕆᐊᓕᒃ ᐃᒻᒥᓂᒃ. ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᖅᑎ ᓯᕙᓂᓪᓗᒍ, ᓄᓇᕕᒻᒥᓕ ᓯᕙᓂᕈᓐᓇᑐᒍᑦ, ᖃᖓ ᐅᒃᑯᐃᓛᕆᕕᓯ ᖃᐃᒍᓐᓇᖁᖓ ᓚᑐᐃᓐᓇᑲᓪᓚᓗᑕ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑕᖅᑭᒋᐊᖃᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖏᕐᕋᐅᑎᒃᑯᑦ driver license-ᖃᕆᐊᖃᒻᒪᕆᐊᑐᙱᑦᑐᒍᓪᓕ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᑕᒫᓂ ᐊᖁᑎᖃᑲᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕋᔭᒻᒥᔪᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᓚᐅᑲᓪᓗᑎᑦ, ᐹᔅᑐᐊᕈᕕᑦ ᐊᖁᒍᓐᓇᓯᓗᑎᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑭᑐᔫᑦᓱᓂ, ᐊᖁᓕᕐᓗᓂ, ᓄᓇᒃᑰᔫᖃᓕᕐᓗᓂ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔪᕆᒋᓚᐅᔪᒻᒥᔭᒃᑲ, ᐱᖁᔭᓂ ᒪᓕᑦᓱᐊᒪᑕ ᑕᒫᓂ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓇ ᓚᙳᐊᒐᓚᒐᑎᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᓯᓲᖑᙱᑦᑐᐃᑦ ᖃᓄᐃᑦᑑᒪᖔᖅᐱᑦ, ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᑐᐃᓐᓇᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑕᒫᓃᓕᕐᓂᓐᓄᑦ, ᑐᑭᓯᔭᐅᓐᓇᖅ, ᓇᓗᓕᑦᓱᑎᒃ ᑕᐃᒪ, ᑐᑭᓯᑦᓴᕈᑎᒃ ᕚᓪᓗᓗᑎᒃ. ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᓲᖑᒻᒪᑦ ᖃᐅᔨᒪᓕᒻᒥᔭᕋ, ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᖓ, I learn a lot of things in the hard way, and it makes me stronger. ᓲᖑᓂᖅᓴᐅᓕᖅᑐᖓ, ᐱᓯᑎᐊᓘᓕᖅᑐᖓ ᓚᙱᑐᖓ, ᑭᓯᐊᓂ compared to 2019, ᑐᑭᓯᒪᓂᖅᓴᐅᓕᖅᑐᖓ. ᐱᕈᖅᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᑕ ᑐᑭᓯᕙᓪᓕᐊᖕᒥᒐᑦᑕ, ᓱᒃᑲᐃᑦᑐᒥᐅᒐᓗᐊᖅ ᓇᖕᒥᓂᖅᑕᐅᖅ ᐊᑐᖅᑕᑦᑎᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔪᕐᓇᖅᑰᔨᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᑲᐅᓯᔾᔫᒥᐅᓕᖅᐸᒃᖢᑎᒃ. ᐅᑕᖅᑭᑦᑎᐊᕐᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᖅ ᓴᓇᕙᒃᖢᑕᑦᑕᐅᖅ ᑕᑯᔭᐅᔪᒃᓴᓂᒃ, ᐃᓛᒃ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᐅᓯᕆᖅᑲᐅᒐᑦᑎᒍ negative comments-ᖃᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᕈᑦᑕ ᑲᔪᓰᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ, ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᕈᑦᑕ ᐊᑕᐅᓯᐅᒐᓗᐊᕐᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᓇᙱᑦᑐᓂᒃ ᓂᓪᓕᓲᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓅᓪᓚᕆᙱᑦᑐᒃᓴᐅᒐᓗᐊᖅᖢᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᑦᓯᒪᓕᒻᒥᔭᕋ, ᐃᓚᖓᓂ ᓂᓪᓕᓲᑦ ᐱᐅᓯᖃᑐᐃᓐᓇᒥᒐᒥᒃ ᓂᓪᓕᕈᒫᓐᓂᐊᓱᑎᒃ. ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᒍᑦ ᐃᓘᓐᓇᑕ, ᐱᐅᓯᖃᑎᒋᙱᑕᒋᑦ, ᐱᐅᓯᖃᕐᒥᔪᖓᓕ, ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᖏᓐᓇᓕᒫᕐᒥᔪᖓ. ᐃᓅᓱᑦᑐᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᖁᔨᕗᖓ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐅᑉᐱᓗᑎᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒍᒪᔭᑎᑦ ᐃᓕᓐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᓗᑎᑦ, ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᒪᒋᐊᖃᖅᑐᑎᑦ ᑭᓇᓕᒫᖅ ᐅᖃᕈᒪᔭᒥᓂᒃ ᐅᖃᖃᑦᑕᕈᓐᓇᕋᔭᑦᑐᖅ, ᐅᖃᕋᔭᑦᑐᖅ ᐱᐅᔪᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᐅᙱᑦᑐᓂᒃ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᒪᓕᓪᓗᑎᑦ, ᐆᒻᒪᑎᓐᓂᐅᕕᑦ ᐱᔪᒥᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᖁᖓ. ᐆᑦᑑᑎᒋᑦᓱᒍ ᐅᕙᖓ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᑲᔪᑦᓯᒍᒪᒐᒪ ᐱᐊᕋᕐᓂᒃ, ᐃᓄᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᖏᒃᑲᓗᐊᕈᒪ, ᖃᐅᔨᒪᔪᐊᓘᙱᑦᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᐊᕋᕐᓂᒃ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᕋᒪ, ᑕᐃᒪ ᐃᑲᔪᕋᓱᐊᑐᐊᕈᒃᑭᑦ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓗᖓ ᓂᒪᔫᓂᒃ, ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᐅᖃᑦᑕᕋᔭᒻᒥᔪᐃᑦ, ᑭᐅᖃᑦᑕᓚᖓᔪᐃᑦ ᐊᓕᐊᓇᙱᑦᑐᓂᒃ, ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᓂᒃ. ᑕᐃᒪ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᒪᓕᓪᓗᑎᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᒪ ᑎᑭᐅᑎᒍᓐᓇᒥᔪᑎᑦ ᐃᓱᒪ TV-ᒧᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᓕᐊᓇᙱᑦᑐᓂᒃ ᓂᓪᓕᕕᐅᒐᓗᐊᕋᒪ ᑲᔪᓯᓲᖑᔪᖓ, ᐃᓱᒪᑦᓱᖓᓗ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐃᑲᔪᓚᖓᕗᖓ ᐃᓄᒻᒥᒃ, ᐃᕿᒻᒥᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᓪᓕᖃᐅᔭᒃᑲ, ᐃᒪᐃᓗᒐᓚᑦᑐᓂᒃ ᓂᓪᓕᓲᖑᒐᒪ, ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓚᖓᕗᑎᑦ, ᐃᓄᑑᙱᓚᑎᑦ, ᓴᐱᓕᖅᑕᐃᓕᒋᑦ ᓚᔪᓂᒃ ᐅᖃᓲᖑᔪᖓ, ᐊᑕᐅᓯᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᐃᑲᔪᕈᒪᑦᓱᒍ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᐊᕋᖅ ᑕᑯᓐᓇᖃᑦᑕᓗᓂ ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓚᖓᔪᖅ, ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓲᖑᒐᑦᑕ ᑕᑯᓐᓈᓱᑕ. ᐃᓕᑦᑎᓯᒪᕕᑦ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᐅᖃᕈᒪᔭᕐᓂᒃ TikTok-ᑯᑦ ᓴᓇᖃᑦᑕᓕᖅᑎᓪᓗᑎᑦ YouTube-ᒥᓪᓘᓐᓃᑦ? ᐃᓕᑦᓯᓚᐅᔭᕋ ᓴᓇᖃᑦᑕᓕᑦᓱᖓ ᓲᖑᔫᒋᐊᓕᒃ. ᐃᒻᒥᓂᒃ ᒪᑭᒋᐊᕈᓐᓇᕆᐊᓕᒃ. ᐅᑉᐱᓗᓂ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᒍᓐᓇᕆᐊᖅᐱᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑕᓵᕆᒐᓱᐃᑦ ᓈᓚᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓇᐃᓗᒍ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓂᓪᓕᑐᖃᕋᓛᐱᑐᐊᖅᐸᑦ ᐃᓱᒪᒋᔭᑐᐊᕆᒍᓐᓇᐃᓗᒍ, ᓱᒧᑦ ᐱᒋᐊᓚᐅᔪᒻᒪᖔᖅᐱᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᑦᓱᒍ ᐅᕙᖓ ᐱᒋᐊᓚᐅᔪᖓ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐃᓄᒻᒥᒃ ᐃᑲᔪᓂᐊᕋᒪ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ 50 years ᓈᖅᐸᑦ, ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᐊᓯᐅᓯᒪᓕᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᓐᓇᓛᖅᑐᐃᑦ ᐊᓯᒃᑲᓄᑦ. ᐅᕝᕙᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᓚᖓᓂ TikTok-ᑯᑦ ᐅᖃᓲᖑᔪᖓ "How are you?" means ᖃᓄᐃᑉᐱᑦ ᓚᑦᓱᖓ. ᑕᐃᒪ ᐃᓚᖓᓂ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᓂᓪᓕᓲᖑᔪᖓ ᖃᐅᔨᒪᖁᔨᒐᒪ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᓕᒻᒪᖔᑦ. ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓚᕿᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖓ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ, ᐃᒻᒪᖄ ᐃᓕᑦᓯᒍᒪᒐᒥᒃ, ᓲᓱᑦᓴᕈᒪᒐᒥᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᐅᓗᑎᑦ, ᐱᓇᓱᓪᓗᑎᑦ ᑖᕙᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᖃᓪᓗᓈᖑᓪᓗᑎᑦ, ᐃᓕᑦᓯᒍᒪᓂᖃᒻᒥᒪᑕ. ᑕᒐ ᐊᒥᓱᐊᓗᓐᓂ ᐊᑐᖅᑕᐅᒍᓐᓇᑐᖅ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓚᕿᓚᐅᔭᕋ, ᐊᒥᓱᕕᑦᓱᒍ ᖃᑯᓕᖅᓱᒍ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᔪᒃᓴᐅᕗᑎᑦ, ᑕᐃᒪᐃᓛᕈᒪᔪᖓ ᐊᖏᓕᒍᒪ, ᐃᓕᓴᐃᔪᒪᖕᒥᔪᖓ. ᐅᖃᓕᒫᖃᑦᑕᕋᕕᓪᓗ ᖃᓪᓗᓈᑎᑑᖓᔪᓂᒃ ᐃᓄᒃᑑᓕᖅᑎᕆᓪᓗᑎᓪᓗ. ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐅᖃᓕᒫᒐᖃᖅᑐᒃᓴᐅᕕᑦ. ᐊᒥᓱᐊᓘᙱᑐᐃᑦ ᒫᓐᓇ, I can say I'm a beginner. ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓕᑕᐃᓐᓇᑐᖓ. ᓂᒪᔪᓕᐅᓕᑐᐊᕋᒪ ᑕᑯᔭᕕᓂᒃᑲᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑖᓐᓇ ᓛᖅᑕᕋ ᓚᔭᕕᓂᒃᑲᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᕿᒥᕐᕈᐊᒃᑲᓂᒃ ᑕᑯᑦᓱᖓ, ᐃᓚᖓᓂ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᕋᓛᓐᓇᖓ, ᐃᓚᖓᓂ ᑖᓐᓇ phone-ᓇᕋ ᒪᐅᖓᒃᑲᓪᓚᑐᐃᓐᓇᓱᒍ ᓂᐱᓕᐅᕆᒍᓐᓇᑐᑦ, ᒪᐅᖓᒃᑲᓪᓚᑐᐃᓐᓇᓱᒍ, ᐱᔭᕇᒃᑲᓪᓚᓱᖓᓗ post-ᑐᐃᓐᓇᓱᒍ. ᐃᓚᖓᓂ viral-ᖑᓲᑦ, ᐃᓚᖓᓂ ᓲᙱᑐᐃᑦ, ᐃᓚᖓᓂ ᐊᓕᐊᒋᔭᐅᓲᙱᑐᐃᑦ. ᓂᓪᓕᐅᑎᒍᒪᔭᕋᓕ, ᑕᐃᒪᐃᓗᕈᒪᑦᓴᓂᕈᕕᑦ, ᐅᖃᕆᖃᐅᔭᕋ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᐅᑉᐱᓗᑎᑦ, ᒪᓕᒍᒪᔭᐃᓪᓗᒍ, ᐊᓯᑎᑦ ᐅᖃᖃᑦᑕᓚᖓᔪᐃᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ, ᐃᓛ ᑕᐃᒪᐃᓗᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖓ ᐃᓅᓱᑦᑑᒋᐊᖓᓱᖓ, ᓂᓪᓕᕋᓛᐱᑦᑐᓂᒃ ᓈᒻᒪᓈᖏᓐᓇᕕᑦ ᓚᔪᓂᒃ ᒪᓕᓯᑦᓱᒍ ᑕᐃᒪ ᒍᓐᓇᐃᑐᐃᓐᓇᓱᖓ ᓚᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖓ. ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᓕ ᒫᓐᓇ Follow your dreams, you can end up being what you never expected. ᑕᐃᒪ ᐊᓕᐊᒋᔭᖃᖅᑐᖃᐅᕐᒥᖕᒪᑦ TikTok-ᓕᐅᖅᑐᓂᒃ, ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔪᓂᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᐃᒪ ᐃᓄᐃᑦ video competition-ᑕᖃᕐᓂᐊᕐᒪᑦ, ᓵᓚᖃᕋᓱᒡᓗᑎᒃ, ᐃᓅᓗᓂ ᓇᒦᒃᑲᓗᐊᕈᓂ ᑲᓛᓪᓕᓂ, Alaska-ᒥ, ᓄᓇᕗᒻᒥ, ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᐃᓅᑐᐊᕈᕕᑦ ᐱᔪᓐᓇᖅᐳᑎᑦ ᓵᓚᖃᕋᓱᖕᓂᕐᒥᒃ. Short video, 1 minute, 5 minutes ᑐᖔᓂᒐᓚᒃ. September 15 ᐅᒃᑯᐊᕐᓂᐊᖅᑐᖅ, it's closing at September 15. Uvagut TV-ᒃᑯᑦ ᓵᓚᖃᖅᑎᑦᑎᓇᓱᖕᒪᑕ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐃᓅᓂᕐᒥᒃ ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᕐᓂᕐᒥᒃ ᓴᖅᑭᔮᖅᑐᒥᒃ. ᐃᓅᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᖁᕕᐊᒋᔭᑦᑎᓐᓂᒃ ᑕᑯᒃᓴᐅᑎᑦᑎᓗᑕ. 1 minute, 5 minutes ᑐᖔᓂ, ᕿᑎᐊᓂᐸᓗᒃ. ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐃᓅᓂᕐᒥᒃ ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᖅᑭᑦ. ᑖᒃᑯᐊ Uvagut TV Facebook-ᑯᑦ ᑕᑯᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑕᑎᕆᐊᓖᑦ ᓇᒃᓯᐅᔾᔭᐅᔪᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᖅ contest@uvagut.tv. ᓵᓚᖃᖅᑐᐃᑦ ᑮᓇᐅᔭᕐᒥ ᓵᓚᖃᐅᓯᐊᖅᑖᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. September 30 ᓵᓚᖃᖅᑐᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᐅᓛᖅᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᒪᒍᕕᐅᒃ Uvagut Facebook-ᑯᑦ ᑕᑯᒋᐊᕈᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᑎᑦ. ᐊᑏ ᐱᓇᓱᖕᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᐃᓅᓂᑦᑎᓐᓂ ᖁᕕᐊᒋᔭᑦᑎᓐᓂ ᑕᑯᒃᓴᐅᑎᑦᑎᓗᑕ ᓇᐃᑦᑑᒐᓗᐊᒥ ᓇᒃᓯᐅᔾᔨᖃᑦᑕᕆᑦᑎ ᑮᓇᐅᔭᕐᒥ ᓵᓚᖃᕋᓱᒃᑐᑦ, ᑕᓪᓕᒪᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᓵᓚᖃᖅᑐᐃᑦ. ᐱᐊᐅᓇᓱᖕᓂᐊᖅᐳᖅᑐᑦ ᑕᑯᔪᒪᒐᑦᑕ ᐃᓅᓂᑦᑎᓐᓂ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᓂᒃ. ᐅᖃᕈᓐᓇᖅᐱᑦ ᖃᓄᖅ ᑲᔪᖏᖅᓴᐃᓇᔭᕐᒪᖔᖅᐱᑦ, ᑖᓐᓇ ᓴᓇᖃᑦᑕᕋᕕᑦ TikTok-ᑯᑦ. ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᓂᕐᒥ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᖃᓄᕐᓕ ᐱᒋᐊᕈᓐᓇᖅᐱᑕ? ᑕ ᐅᖃᓘᑎᕋᓛᕐᒧᑦ ᐊᐃ, ᐱᔪᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐅᕙᖓᓕ ᐱᒋᐊᖃᑦᑕᓕᖅᓱᖓ ᐃᓱᒪᖃᖃᑦᑕᓚᐅᔪᖓ, ᐃᔪᕆᔭᐅᓚᖓᔪᖓ, ᑕᐸᕆᔭᐅᓚᖓᔪᖓ, ᐅᕙᓐᓂ share-ᓚᖓᔪᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓕᒫᑦ ᐃᓱᒪᒋᓲᕆᓚᐅᔭᒃᑲ, ᕋᓗᐊᖅᐸᑦ ᓲᖑᔫᕗᖓ, ᕈᓐᓇᖅᓱᖓ, ᐱᕈᓐᓇᖅᓱᖓ, ᕋᓗᐊᖅᐸᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᐅᓲᑦ. ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᕈᑕᐅᓲᑦ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᐅᑦᓱᑎᒃ, ᐃᔪᕆᓐᓂᕋᓗᐊᖅᐸᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᒪ ᓯᕗᓪᓕᐹᑦᓯᐊᒥ 16 views, one like. ᑕᐃᒪᐃᓕᖃᑦᑕᓚᐅᔪᖅ. ᑕᒐ ᐃᔪᖅᑐᐃᑦ ᓄᐃᑦᓴᕆᕗᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᓄᐃᒐᓗᐊᖅᐸᑕ ᐊᖏᓕᕙᓪᓕᐊᓚᖓᔪᖅ, ᐅᑉᐱᓗᑎᑦ, ᑲᔪᓯᓗᑎᑦ, ᐃᒻᒥᓂᒃ ᕈᓐᓇᕆᐊᖅᐱᑦ, ᐃᑉᐱᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᕈᓐᓇᑐᖅ ᕈᓐᓇᖅᓱᖓ. ᕈᓐᓇᖅᓱᖓ, ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᖅᓱᖓᓚᑐᐊᕈᕕᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᑲᔪᖅᓯᔪ ᐅᕙᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᓲ ᐅᕙᓐᓂᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᖃᐃᓐᓇᕋᕕᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᐅᑐᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ ᓕᑎᐊ ᐊᐅᓪᓚᓗᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑎᓪᓗᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ.